Voilà, d aqjun-iw d aqbayli. Ad s-iniɣ Imaziɣen, ad d-ixeẓẓer. Imaziɣen! Chopin! Imaziɣen! Ah là là. Iya. Ini-d i Iqbayliyen, le 20 avril, ad nelḥu irkul d aytmaten. Ad nelḥu, teddu. Tedduḍ yid-i? Muqel d aytmaten, ha. Ma s-iniɣ-am tedduḍ ɣer tmurt taqbaylit. Tedduḍ ɣer tmurt taqbaylit. Tedduḍ. Ha? Tugadeḍ Chengriha, Tebboune. Ur tettagad ad tedduḍ. Tugadeḍ ad truḥeḍ ɣer lḥebs. Parce que Ḥmed Aberkan i k-yesɛan. Ay ameskin, ay ameskin. Wa yebɣan iruḥ, ad iruḥ ɣer tmurt taqbaylit. Wa ameskin ar yugad. Yugad ayen i d-ikkan akk s Ḥmed Aberkan ar ɣur-s. D lxuf. Am ass-a, am ass-a. Ah, ستعود المياه إلى مجاريها. Xam iqewqawen. Ssneɣ taɛrabt. Azul fell-awen, azul d aḥmay. Ass-agi, je vais m'adresser un petit peu aux Algériens. Arabes neɣ Kabyles, les Algériens i yessutunin Tebboune deg wawal-nni d-yenna, awit-iyi-d Ferḥat Mhenni comme quoi d terroriste. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a les Kabyles algériens, a les algérianistes, akken tellam. Dɣa d ṣṣeḥ-nwen, yeɛni, en toute sincérité, hein. Axi tu es algérien. Si tu es algérien, tu es musulman. Si tu es musulman, ur teskiddibeḍ ara. Tu dois pas être hypocrite. Tettagadeḍ Rebbi. La vérité, je m'adresse aux Kabyles algériens. Si vous êtes Kabyle algérien, vous êtes musulman. Je m'adresse aux Algériens. Si vous êtes Algériens, vous êtes musulmans. Donc, vous ne mentez pas. Vous dites la vérité. Vous croyez en Dieu. Vous croyez en votre islam. Votre islam dit la vérité. Sincèrement, dites-moi la vérité. Est-ce que Ferḥat Mhenni d arebrab? Est-ce que Ferḥat Mhenni d arebrab? Est-ce que Ferḥat Mhenni d arebrab? Amek i tettwalim kenwi, a les Kabyles algériens musulmans, sans hypocrisie, si vous êtes musulmans, si vous avez vraiment un Dieu saint, si vous avez peur de Dieu, si vous êtes musulmans, donc pur, saint, vous ne mentez pas, c'est-à-dire la vérité devant vous, c'est l'essentiel. Dites-moi la vérité. Je m'adresse à ces Kabyles algériens musulmans qui croient en Dieu, qui croient vraiment la vérité. Dans cette algérianité, dans l'algérianité, dans la terre sainte akken i s-qqaren algérien, ulac lekdeb, ulac ablufi. Il faut pas bluffer, il faut pas être hypocrite. Si vous êtes vraiment des musulmans, répondez-moi dans vos lives, est-ce que Ferhat Mehenni est un terroriste? Dites-moi une seule chose. S'il est terroriste, expliquez-moi ce que vous appelez vous. Acu mi tsemmam kenwi en tant que Kabyle algérien, arebrab? Si vous êtes algérien arabe, vous avez nommé Ferhat Mehenni terroriste, expliquez-moi ce que la définition d'un terroriste. J'aimerais bien connaître comment vous pensez ou comment vous avez déterminé que Ferhat Mehenni c'est un terroriste. Ahant-iyi-d a xuya. Fket-iyi-d yiwet lḥaǧa. Yiwet lḥaǧa. Anda ara s-nsemmi terroriste? Tebɣam d nekk ad t-yenɣen, ad t-nɣeɣ. Fket-iyi-d kan yiwet lḥaǧa. Fket-iyi-d yiwet lḥaǧa yettemcabin à la définition du terroriste. Fket-iyi-d yiwet lḥaǧa. Ma ur tessinem ara, ad wen-d-sfehmeɣ nekkini. Arebrab ixeddem i yiman-is déjà. Ixeddem i l'islam. Ixeddem i la religion. Ferḥat xaṭi-t akk ccɣel-agi. Arebrab izellu, ineqq. Ur yesɛi ara akk ṛṛeḥma deg wul-is. Ferḥat xaṭi-t akk annect-agi. Ttmeyyizeɣ acḥal iberdan tura, bɣiɣ ad ken-amneɣ. Lameɛna, bɣiɣ ad ken-amneɣ, d'accord, mais nekkini ssneɣ les terroristes, ɛaceɣ yid-sen, walaɣ-ten. Walaɣ acu xedmen les années 90. Walaɣ d acu, amek i ttmeyyizen, amek i neqqen, acu ttxemmimen, anda bɣan ad ɣ-sgrirben. Werɛad ṭṭfen frawes, werɛad ṭṭfen, subḥan Allah, leɛqel. Init-iyi-d Ferḥat, yeɛni, ma twalam-t dɣa vraiment, a Leqbayel akken tellam, a sidi. Xas ur telliḍ ara musulman. Hḍer-iyi-d ɣef Ferḥat Mhenni. Amek i t-tettwalim? Amek i twalam argaz-agi? Est-ce que vraiment, bon, je sais qu'il y a des Algériens i d-ttwalin, je sais qu'il y a des Marocains, il y a des Tunisiens, il y a des Libyens qui me voient. Donnez-moi d'abord la définition d'un terroriste. D acu mi teqqarem arebrab? إرهابي. واش معنات إرهابي؟ Comparez Ferḥat, إرهابي. Moi, je me demande à les Algériens, kabyles, musulmans, non, les musulmans algériens, arabes, dites-moi une chose, soyez clairs, ne soyez pas hypocrites, dites-moi la vérité. C'est quoi la définition d'un terroriste ? Est-ce que Ferhat Mehenni, أي قولوا لي الصح، قولوا لي الصح. يا ولاد بختة، يا ولاد بختة، يا ولاد، يا les Bédouins. قولوا لي الصح. قولوا لي إلا كان فرحات إرهابي. قولوا لي الصح. يا أخي، أنت مسلم، ما تكذبش. أنت تهدر الصح. يا سيدي، أنت مسلم تهدر صح. قولوا لي، شو قال la définition، تعرفت ولا دين ربي نسمعكم، يا رب بلاقي. انت يد، قولوا لي إلا كان فرحات vraiment إرهابي. أيا, dites-moi si Ferhat c'est un terroriste. إلا كان, si vous me prouvez que Ferhat c'est un terroriste, je vous dis vraiment, demain, je vais tirer une balle dans ma tête. Sincèrement. Dites-moi une chose, est-ce que c'est vous les terroristes qui tuent ? نتوما ديتوا قبايل الحبس، قتلتوا قبايل، نحيتوا القبايلية، القبايلي، نحيتوا الأرض القبايل. شكون terroriste؟ شكون الإرهابي؟ أنتوما ولا فرحات؟ قولوا لي الصح. A les Kabyles musulmans, sfehmet-iyi-d. Bɣiɣ ad fehmeɣ a sidi, ad dduɣ yid-wen. A bla Ṛebbi, a ma tepruvim-iyi-d belli Ferḥat-agi d irhabi, ad dduɣ yid-wen. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ahaw a sidi, hay, commencez tura. Fket-iyi-d yiwet lḥaǧa. Jit mačči Ferḥat, neɣ akk les makistes, ma tcarku la. Llan wiyaḍ, rniɣ-awen-ten, fkiɣ-awen-ten. Bla Ṛebbi Muḥemmed, ar d-kkreɣ d nekk ara ten-ineqqen yiwen yiwen. Aya aussi. Mais d acu, fket-iyi-d yiwet lḥaǧa imi asen-tsemmam terroristes, fket-iyi-d yiwet lḥaǧa. Anda vraiment, mačči, c'est l'hypocrisie. Yaxi kenwi d inselmen. Tamnem s Ṛebbi, ur teskiddibem ara, ur txeddɛem ara, aql-aken deg ubrid n ṣṣwab, deg ubrid n Ṛebbi. سبحان الله تعالى، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Kenwi ur tettakrem, ur txeddɛem, ur teskiddibem, ur teblufim. Kenwi ddeɛwa n lxir, lxir akk atan ɣur-wen. Kenwi abrid-nwen yeɛni igerrez. إله إلا الله محمد رسول الله. Fket-iyi-d yiwet lḥaǧa anda nezmer ad nerr Ferḥat-agi d terroriste. Yella? Ur tezmirem ara, ur d-tufim ara. يلا سيدي نعاود السؤال. إلى الرئيس تبون وولد الحرام شنقريحة. قول لي، يرحم بابك، est-ce que c'est toi un terroriste ? ها؟ Asmi k-ṭṭfen di Amgala en 76 di Lmerruk, wwin-k, sɛedda 26 lḥebs. Ha? Tergigiḍ am meqjun. Est-ce que je suis un terroriste? Neɣ d Ferḥat meskin. Ha? Ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ay iṭṭḥan. Aha, fket-iyi-d yiwet n lḥaǧa. A xuya, bɣiɣ, nekkini ḥemmleɣ le MAK. Akka, ḥemmleɣ le MAK. Je suis pas makiste, mazal ur ttekkiɣ ara. Mais ḥemmleɣ l'idée-ines, teɛǧeb-iyi mliḥ. Teɛǧeb-iyi. Ayɣer nekkini sɛiɣ kan, xaṭer kra les points d'exclamation face azekka ar Imaziɣen-nneɣ akk amek ara ilin, nekkni s Leqbayel. Tu vois, d tagi kan i yi-ixuṣṣen, mazal, wamma je suis convaincu, je suis convaincu belli le MAK d abrid lɛali i d-yewwi, u je le soutiens jusqu'à présent. Xuṣṣent-iyi quelques points akka d timecṭuḥin, mazal ulac wi d-isfehmen, ulac wi ɣ-d, ahat, wigi ixeddmen akka i TV taqbaylit ur ssawḍen ara ad ɣ-d-sfehmen. Umbeɛd, après, aha a sidi newwi-d l'indépendance. Imaziɣen-agi nniḍen amek ara sen-nsemmi? Amek ara nexdem yid-sen? Amek ara nexdem yid-sen? Wagi kan i ixuṣṣen kan. Amek ara nexdem yid-sen? Efk-id amek ara, est-ce que ad ten-nɛiwen ad uɣalen ula d indépendants? Est-ce que ad ten-id-nerr ɣur-neɣ, ad ten-id-nawi ad zedɣen yid-neɣ bac ad ngunfli le peuple kabyle, ad naččar d Imaziɣen akk? Neɣ est-ce que ad newwet amek ara d-nerr akk les terres amaziɣ, kra n wanda llant akk l'Afrique du Nord, ad tent-id-nerr nekkni. D ayen kan meḥsub i yi-ixuṣṣen. Moi, j'aimerais bien. D acu? Ɛli Ideflawen yenna-yawen, ulac axxam i texxamt. Ara wen-d-iniɣ, mu tesɛiḍ ara taxxamt, ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ axxam. Akka i s-iniɣ i Ɛli Ideflawen. Mu tesɛiḍ ara taxxamt, ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ axxam. Mu tesɛiḍ ara morceau n wakal, a Ɛli Ideflawen, ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ axxam. Mu tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ur s-tekkaḍ ara, ur k-d-yeǧǧa ara baba-k axxam, neɣ akal, ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ axxam. Ad tesɛuḍ taxxamt, mbeɛd ad tesɛuḍ axxam. Kečč ad teqqareḍ ulac taxxamt deg uxxam. Ulac taxxamt, ulac taxxamt deg uxxam. Ala, nekkni ur nesɛi ara ula d taxxamt-nni bac ad nesɛu axxam. Voilà, donc keččini teffɣeḍ akk ubrid, kečč dɣa rniɣ-k akk ar uɛerbaɛ-nni iruḥen di lfusi, ur ẓrin anda teddun, ur ẓrin d acu ara xedmen. Maɛlic, tu es un Algérois, nsemmeḥ-ak. Teddiḍ bur nefri akken i s-yenna winna. Un caméléon qui se déplace, qui change de couleur à chaque fois, qui change de place. Akka ara k-semmiɣ a Ɛli Ideflawen. Neɣ wiyaḍ akk, mačči ala keččini. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet n lḥaǧa kan, ay atmaten, en tant que Ḥmed Aberkan. Je vous défie. A Leqbayel inselmen, Algériens. Vous êtes musulmans. Akka, mi ara d-iniɣ musulman, pour moi, d acu d musulman, ur k-ttagadeɣ ara. Ak-fkeɣ tayaziḍt, ad teṭṭseḍ yid-s, azekka-nni ay-tt-id-terreḍ normal. Ur tt-terriḍ ara enceinte. Ur tt-teṭṭseḍ ara, ur tt-tcencaweḍ ara. Akken wagi d amusulman ar ɣur-i. Ak-n-ssiwleɣ, ak-iniɣ attan tmeṭṭut-iw en panne deg yiḍ, f lweḥda n deg yiḍ deg ubrid. Ak-n-ssiwleɣ kečč d ineslem d aqbayli, xaṭer umneɣ-k. Ur ssawaleɣ ara i uqbayli. Ur ssawaleɣ ara i uqbayli, xaṭer ur yesɛi ara ddin, ki teqqarem. Ur ssawaleɣ ara i usekran, xaṭer ur yeẓri ara anda iteddu. Ak-n-ssiwleɣ kečč ay ineslem, mais à une condition. Ilaq ad tessiwḍeḍ tameṭṭut-iw s axxam, ccher après, ur tt-ttafeɣ ara enceinte. Neɣ tewteḍ s lmus, neɣ tukreḍ-as lsak-is, neɣ tekkseḍ-as apurṭabl, neɣ tɛerraḍ-tt. Ay ineslem aqbayli. Ma d-tiniḍ d ineslem keččini, musulman, ilaq ad k-amneɣ. Ilaq ad k-amneɣ, ad k-fkeɣ confiance. Ki tkecmeḍ s axxam-iw, azekka-nni, mi truḥ tmeṭṭut-iw ad d-tnadi tixutam, ad taf tukreḍ-tent. Sensali ruḥent. Ha, ciṭuḥ uṣurdi-nni ǧǧiɣ-as ddaw ssumta tewwiḍ-ten. Ala, mačči d win i d ineslem, xaṭi. D ineslem, c'est-à-dire fkiɣ-ak laman. Akken i nxeddem zik i yimrabḍen, nettawi-ten-id. Imrabḍen, d nutni i ɣ-d-yewwin ddin-agi, nettawi-ten-id, mais sɛan laman, nesɛa laman yid-sen. Ferqen-aɣ akal, ferrun timsal, nesɛa laman yid-sen. Mais ass-agi mačči d tirubḍa tagi. Tagi d tineslemt. Tirubḍa-nni truḥ. Ha, ssufgen-tt. Rran-tt-id d tineslemt. Tineslemt-agi ur ẓriɣ ara anda ara ɣ-tawi. Ahat tewwi-aɣ ɣer uxeṣṣar akken nettwali. Asmi llan yemrabḍen, nettɛeggiḍ JSK, tteddun yid-neɣ. Yessi-tsen ur ttlusunt ara lḥiǧab, ttlusunt taqendurt n Leqbayel. Ass-agi mi d tineslemt, c'est autre chose akk, tuddar akk, terwim-aɣ-tent a ccix n lǧameɛ. Aṭas i ilaq ad xedmen la différence entre tirubḍa akked tneslemt. Donc, je m'adresse aux Kabyles musulmans ṣfan, sɛan tidet, d irgazen. Init-iyi-d, est-ce que teklasim Ferḥat d arebrab? Ma teklasim-t d arebrab, init-iyi-d la définition n urebrab. Sfehmet-iyi-d d acu mi teqqarem arebrab. Arebrab, est-ce que d Tebboune i d arebrab, neɣ d Ferḥat i d arebrab? Est-ce que d Cengriḥa i d arebrab, neɣ d Ferḥat i d arebrab? Init-iyi-d kan. Anwa yesserɣen tamurt? Anwa yenɣan? Anwa izellun? Anwa i ken-yessagden? Anwa i ken-yettawin ar lḥebs? Anwa d arebrab? Est-ce que d Ferḥat i yellan dinna, yettceggiɛ iǧadarmiyen, yettawin-ken-id deg yexxamen, iḥeqqer tilawin? Anwa yewwin ar lḥebs Mira? Anwa yewwin ar ɣur-s Kamira ar lḥebs? Anwa yewwin akk arrac-nneɣ? Anda llan? Crif Mellal, anwa t-yewwin ar lḥebs? D Ferḥat i t-yewwin ar lḥebs. Ad d-tinim Crif Mellal d amakist, jamais sliɣ yuder-d Ferḥat akk. Anwa t-yewwin ar lḥebs? Aha, aṭas, win yenɣan Lmeɛtub d Ferḥat. Init-iyi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad fehmeɣ, qu'on soit clair, ad nili clair entre nous, Kabyles musulmans algériens et Kabyles tout court. Ad nili clair gar-aneɣ, bac akken ad nemsefham, le 20 avril-agi, ad nelḥut ensemble. Belli belli le MAK, il n'a rien à voir i trebrebt. D aya kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. D aya kan i ttṛaǧuɣ. D aya kan i ttṛaǧuɣ. Umbeɛd, ma yella tefkam-iyi-d la définition s taɛrabt, tettuɣ amek i s-qqaren la définition, belli Ferḥat d arebrab, a xuya, ad dduɣ yid-wen. Ad dduɣ yid-wen, ad ɣenniɣ طلع البدر علينا من جبالنا. Ssneɣ-tent akk, de toute façon. Ad wen-d-ɣreɣ الحمد لله رب العالمين، صدق الله العظيم. Ad wen-d-ɣreɣ التحية لله الزكية لله. Ad kkateɣ akka aḍad-iw arna ɣef tgecrirt-iw. التحية لله الزكية لله، التربية لله. Neɣ asmi sakni, ḥebbseɣ ara akk. Ḥebbseɣ ara, ttekkseɣ ara aqerruy-iw i lqaɛa. Akerkur-iw toujours ad iqqim deg igenni. Aha, wah. Mais ur tezmirem ara. Avec l'hypocrisie i tesɛam, avec le bluff i tesɛam, avec les mensonges n tneslemt i ken-ikecmen daxel iqerray-nwen, ur tezmirem ara ad d-thedrem tidet. Ayɣer? Ayɣer tettagadem tidet? Ay inselmen iqbayliyen, vous avez peur de la vérité. Tugadem tidet. Et pourtant, d tidet-nni ara ken-yesbedden d Leqbayel inselmen iḥeqqaniyen. Akken llan lejdud-nwen zik, ṭṭfen di tirrugza, ṭṭfen di nnif-nsen, ṭṭfen di leḥrama-nsen, yerna ttẓallan. Kenwi, ur teṭṭifem rien du tout. Teṭṭfem kan hab, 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 قل هو الله أحد, hab, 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 الله أكبر, hab, hab. Ayen nniḍen akk tettum-t. Tettum kullec. Tettum taqbaylit, tettum imawlan-nwen, tettum laṣel-nwen, tettum tameslayt-nwen, tettum ddin n Ṛebbi-nwen, tettum kullec. Donc, le 20 avril, ay atmaten, c'est clair. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥannu fell-awen.